Murora tuli live aheeru Kugonza TV. Kuguru kubu. Hali nagenda Kinyarivasi. Kinyarivasi, kinyanyima nyima. Kinyanyima nyima. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Tusakwe kwasa. Kabusa. Ayo, abataroho barabagambira. Rufansi. Oli. Ngu tuli ha waya. Bola ke. Ya busa. Hurra! TV, abataroho baranga, ebirungi bana tubana bya Henry Kugonza TV. Live. Live. Tulo. System empyaka. Oli? Boy. Oh. Hey. Boy. Hey. Boy. Hey. Kale. Ebirungi byaitu bana bya hanu, Henry Kugonza TV live, abataroho barabagambira. Boy. Yes, ya busa. Oli. Boy. Boy. Otyo. Ka technique. Boy. Bagambye tuyingira mwaka mupya. Enu ecupa omusaija yasera atakwasire n'okukwataho. Yatikire yonka, gyoleke bagirole. Bagirole, ecupa ngu yatikire omusaija ataire kutekaho omugara, ecupa yagenda bugenda. Niyo nyine banyweramu, enu banyweramu ki munu mpozi? Abamu eziramu ki, butunda, amaizi? Gold. Otyo. Niyo nayo ecupa ya buli kiro, omuntu asobola kukwata n'engaro, atanyigira, ataboine nayo. Ono omusaija nuwe nyine bamweta Ray DJ, mutezi w'enguliko w'engoma. Ati mu rubuga n'omu byaro. Abataroho barabagambira. Bagambe kurungi, bagambe kurungi emirimo enu nk'oku gikwasaganya. Guno omwaka gw'enkoko kulya embuzi. Anti twizire n'amaani amaingi, amana amashaka tuku twizire. Ebishaka tuku, ebirungo byongera mu runaku. Ati oboine. Baza ororeko. Bageta ecupa. Ngyoleke bagirole, eh? Nogitera, niyo yakuba. Otakwasire n'okukwataho. Kinu kirugaho. Weza, DJ Ray. Ngambire, ekyo ekintu nokikora ota, training egyo nogikora ota, nikitwara bwire ki kukora training egyo? Batara waya. Batara waya. Bwire ki obu notekamu emani kyabu? Ogu Ruhanga, agambire ogu Ruhanga. Ruhanga nimba nibakukosa, nokukitwara. Tekiniki ogiiha ha? Egyo tekiniki y'amaani muno. Amanyi, empaka zibaire nyingi hanu, baingi bateere empaka abasimba na sente n'ezindi twazirya. Bagamba ngu, "Kintu kitakusoboka," bati, bayecerorra. Ati, hati otwinire kahyaka ki omwaka gunu? Okukira ali aho. Ijo bagakuta. Ijuka nibatendeka n'abaana, ebintu bya production byona, omwana muleete akuguke. Ijuka ba Henry Kugonza Records, nobasanga ha Facebook, nobasanga ha Twitter. Bateere enamba zaabo z'esimu, 0704 72 64 72 na 0785 78 99 07. Babeesera ba Henry Kugonza Records. Nibasangibwa Rwengoma, haihi na Saint Paul's Junior.